แม้นสิยืนยาว 100 ปี หรือเกิน 100 ปีก็ช่าง อายุนั้นบ่ได้สำคัญเท่ากับความดี ความมีรูปร่างหน้าตาสวยหล่อ น่ารักน่าใคร่ เป็นที่พอใจในการเห็นของหมู่มหาชนทั้งหลายก็เหมือนกัน รูปร่างหน้าตา สมบูรณ์หรือสวยหล่ออันนั้น ก็บ่ได้มีความสำคัญเท่ากับความดี จั่งว่าแต่ละคน ฐานะร่ำรวยหรือยากจน ก็ยังบ่ได้สำคัญเท่ากับความดี เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง รูปร่างหน้าตา ก็ย่อมเคลื่อนไหวเข้าสู่ความชราและแตกดับคือตาย แม้นอายุแม้นสิยืนยาวเพียงใด ก็ต้องเดินทางเข้าสู่ความตายเหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่บ่ตายจนถึงที่สุดแล้วก็คือความดียังมีอยู่ มีมื้อหนึ่งที่ พระมหานามะ หลังจากเพิ่นได้รับราชบัลลังก์แล้ว คือพ่อใหญ่สุทโธทนะมอบราชบัลลังก์ให้ ก็โดยการแนะนำของพระพุทธเจ้าเฮา เพิ่นประคองจิตใจพ่อเพิ่น พระเจ้าสุทโธทนะ เพิ่นบ่หักหาญเลยทีเดียว มหานามะบวชพรรษาหนึ่งปีหนึ่ง ศึกษาคัดลองของธรรมในการปกครองประเทศ ปกครองเมือง พ่อเพิ่นป่วย เลยประคองด้วยการว่า ให้เพิ่นหายกังวลในการที่สิเป็นผู้รองรับราชบัลลังก์ ก็เลย พระพุทธเจ้าเฮานั่นแหละ เอามงกุฎประจำพระราชาให้พ่อใหญ่สุทโธทนะเล่าสวมให้พระมหานามะเอง มหานามะก็สึกไปบริหารบ้านเมืองด้วยความเป็นธรรมมาตลอด ด้วยทศพิธราชธรรม ด้วยความเป็นธรรม มีเมตตา รักผู้อื่นเสมอตน รักตนเสมอผู้อื่น แล้วก็บ่ลำเอียง มีความกรุณา ช่วยเหลือแบ่งปัน มีมุทิตา บ่เคยอิจฉาริษยา มีอุเบกขา วางจิตเป็นกลางเสมอภาค บ่ว่าสิเป็นเศรษฐีผู้ดี หรือยาจกวณิพกทั้งหลายตามลำดับขั้น โดยความที่เพิ่นบริหารบ้านเมือง เมื่อหนึ่งพระพุทธเจ้าเสด็จไปอยู่วัดอิหยังละ ลารามนั่นล่ะ ลืมชื่อแล้ว นิโครธาราม เพิ่นก็เข้าไปถวายอาหาร ภัตตาหารต่างๆ กับหมู่ภิกษุสงฆ์จำนวนหมื่น แต่ว่าเกิดความวิตกกังวลขึ้นมาอันหนึ่ง ได้ถามพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่ พระองค์ผู้เจริญ ตัวผู้ข้าเอง บ่ได้ระลึกนึกถึงพระศาสดาเลย บ่ได้ระลึกนึกถึงธรรมเลย บ่ได้ระลึกนึกถึงพระอริยสงฆ์สาวกของพระศาสดาเลย มีความวิตก มีความกังวลอยู่แต่ละมื้อ พยายามแล้วพยายามอีก ตั้งแต่สิเฮ็ดให้ผู้อื่น ได้รับความอยู่ดีมีสุข ได้รับความเสมอภาค ได้รับความแบ่งปันต่างๆ มีแต่จิตใจเพ่งอยู่กับสิ่งเหล่านี้ แต่ละมื้อบ่ได้มีเวลาในการที่สิคิดถึงพระองค์เลย พระพุทธเจ้าว่ามหาบพิตร บ่ต้องกังวลเลย ที่มหาบพิตรถามว่าสัมปรายภพของตัวเองว่าเมื่อแตกกายทำลายขันธ์แล้ว สิไปตกสู่ภพภูมิที่บ่ดีเป็นแบบใด พระเจ้าบอกมหาบพิตรบ่ต้องกังวลดอก สิ่งที่มหาบพิตร ทำอยู่เดี๋ยวนี้ คือการทรงพรหมวิหารสี่ อันเกิดจากศรัทธา ไม่หวั่นไหว ไม่ง่อนแง่น ไม่คลอนแคลน ไม่ไหลไปตามกับคำสอนของผู้อื่น ไม่ไปเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คือศรัทธาไม่หวั่นไหวต่อพระรัตนตรัยนั่นเอง จาคะ มหาบพิตรบริจาคทานโดยบ่หวังสิ่งใดตอบแทนมานี่ จะเป็นจาคะมาตลอด นี่คืออยู่ในธรรมจริงๆ แล้ว ศีลก็มีอยู่ พึงรักษาละเว้นอยู่ สุตะ คือการได้ยินได้ฟัง มหาบพิตรก็ได้ยินได้ฟังได้จดจำมาเนี่ยมากแล้ว ตั้งแต่สมัยที่ยังบวชกับพระองค์เอง ปัญญาก็คือรู้แจ้งเห็นจริงตามความจริงโดยธรรมชาติแล้ว ฉะนั้นบ่ต้องกังวล สิ่งที่กระทำอยู่นี่แหละ เรียกว่าธรรมะ เรียกว่าทำไปตามความเป็นจริง เรียกว่าทรงพรหมวิหารสี่นี่เอง เพิ่นเลยผ่อนคลายลงมา เลยคลายความกังวล เพราะว่าบ่มีหยังสิจะมีคุณค่าเท่ากับอริยสัจ เรียกว่าศรัทธาไม่หวั่นไหวต่อพระรัตนตรัย จาคะสละออกโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ขึ้นชื่อว่าศีล มันก็มีอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว เพราะว่าบ่มีจิตใจที่ไปเบียดเบียนทำลายไผ สุตตะ การสั่งสมคำสอน การสั่งสมธรรมะของพระศาสดาก็มีมาแล้วในเต็มที่ละ ปัญญาคือรู้ตามความเป็นจริงแล้ว และรอบรู้ตามความเป็นจริงในหลายๆอย่าง บอกบ่ต้องกังวลเลย อันนี้สมัยนั้น สมัยที่เพิ่นยังครองราชย์ครองเมืองอยู่พู้นล่ะ ถึงเขาแก่ชรามาแล้ว จังมหานามะจังไปมีเมียที่เป็นนางทาส เป็นทาสผู้หนึ่ง จนเกิดว่าได้ลูกสาวผู้หนึ่ง ชื่อว่าวาสภะ ราชกัญญา จังได้มา เอามาให้พระเจ้าปัสเสน เมื่อให้พระเจ้าปัสเสน มาได้ลูกชื่อว่าวิทูธภะ จนกว่าวิทูธภะเลยมาฆ่าล้างทำลายตระกูลสักยะ กรุงกบิลพัสดุ์นั่นเอง แต่มหานามะนั้น วิทูธภะเป็นผู้ ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หรือโคตรตระกูลพระพุทธเจ้าเฮานี่แหละ แต่ว่ามันก็บ่เบิดดอกความจริงอะนะ ก็ไปจับเอาพระเจ้าตา พระเจ้าตาคือมหานามะนี่แหละ มามื้อหนึ่งก็คือบ่ยอมเสวยภัตตาหารอิหยัง เสวยอาหารร่วมโต๊ะกันจักเทื่อแท้ ตอนเช้ามื้อหนึ่งก็เลยพยายามสิ คุมให้พระเจ้าตาคือมหานามะกินข้าวนำ แต่ว่าเพิ่นก็ยังธรรมดาละ เขาสากยะวงศ์ แปลว่าผู้ถือยศถือเกียรติถือศักดิ์ศรีว่าเจ้าของเหนือกว่าไผ พวกนี้ เลยทำท่าว่าเดี๋ยว เนื้อโตมอมแมมเปื้อนฝุ่น ขอลงไปอาบน้ำสักก่อนว่าซั่น เมื่อลงเข้าไปในน้ำ ถึงวังวนอันที่ลึกอันหนึ่ง ม้วนผมตัวเอง แล้วก็ใส่นิโคตินของตัวเอง ขั้นเกี่ยวกับมวยผม แล้วก็พยายามที่สิ เป็นยังไงว่าขอตายซะดีกว่าที่สิมากินกับลูกทาส เข้าใจว่าจังซั่น ลูกทาสกับลูกเจ้าของนั่นแหละ มันลูกไผดอก นี่แหละคำว่าสักยะ ผู้ถือตนถือโตอยู่เด้ มันธรรมดาเด้ แต่ว่าด้วยบุญกุศลที่เพิ่นเฮ็ดไว้นั่นเอง พญานาคเขาก็เลยมารับเอาโตลงไปอยู่ในเมืองบาดาล ก็สิเสียชีวิตในเมืองบาดาล เพราะมหานามะเป็นโพธิสัตว์ บ่ได้ถูกฆ่าตาย บ่ได้อิหยังดอก นี่คือเรื่องราวอาจจะบ่มีในไตรปิฎก แต่ว่าก็มีอยู่ หั่งบ่มาก หั่งบ่ละเอียด เฮาเว้าส่วนที่มันขาดหายไป ฟังซื่อ มหานามะก็คือพวกพญานาคอันเป็นบริวารสาวกของเพิ่นเองในการต่อไปข้างหน้าพุ้นละ แต่ว่าบ่ทันได้รับพุทธทำนายดอก มันยาวนานเหลือเกิน หมู่บริวารเพิ่นคือนาคเอาลงไปใต้เมืองบาดาล ก็สิเสียชีวิตในหั่น หรือพูดถึงว่าเสียชีวิตในหั่น สิเป็นนาคหรือบ่ อันนี้บ่เป็น จำเข้าสู่ตอนที่สวรรคตลงไปแล้ว เพราะว่าทรงพรหมวิหารสี่ เลยเข้าสู่ดุสิตนั่นล่ะ ไปเป็นเทพชั้นดุสิต นี่คือเว้าเรื่องมันบ่สุด เว้าเรื่องพระมหานามะ นี่ก็ พระเจ้าบันทึกไว้แค่ว่าหมู่พญานาคนำไปรักษาไว้ที่เมืองบาดาล จบแค่นี้ มีเรื่องของเพิ่นจบ แต่เฮาต่อให้ว่าเพิ่นไปแบบนี้ซื่อๆ นั่นล่ะ จังว่าบอกให้แต่ละคนว่า อายุ 100 ปีหรือเกิน 100 ปีก็ช่าง บ่ได้สำคัญเท่ากับความดี รูปร่างหน้าตาสวยสดงดงาม หรือหล่อ หรือเป็นที่น่าพึงพอใจของมหาชนทั้งหลาย ก็บ่ได้สำคัญเท่ากับความดี และที่เป็นทรัพย์ทั้งหลายอันที่ทุกคน บ่ว่าคนจน คนรวย รูปร่างหน้าตาดีหรือบ่ดีก็ช่าง ที่สำคัญคือต้องเป็นผู้มี ทรัพย์เป็นอันเป็นหนทางแห่งอริยทรัพย์ ศรัทธาไม่หวั่นไหวต่อพระรัตนตรัย บ่มีสิ่งใดมาเฮ็ดให้เฮากังวลงอนแงนคลอนแคลน หรือมีความเลิกเคารพนับถือในพระรัตนตรัยได้เลย แม้เอาชีวิตแลก แม้เอาชีวิตแลกเลยพวกนี้ สิให้กล่าวเล่นๆ กล่าวตู่หรือกล่าวเล่น ๆ เพื่อสิรักษาชีวิตตัวเองตรงนี้ บ่ยอม ถ้าว่าพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ไม่ใช่ของจริงหรอก ถึงแม้ว่ามีพวกโจรหรือมหาโจร คนพาลพวกหนึ่งที่มากล่าวว่า ถ้าท่านพูดว่าพระพุทธธรรมสงฆ์ไม่เป็นของจริง เราจะไว้ชีวิตท่าน บ่ยอมเว้า พวกนี้เอาชีวิตมาแลก นี่เรียกว่าศรัทธา อันเป็นอริยทรัพย์ของมหาบุรุษทั้งหลาย บ่ว่าผู้หญิง บ่ว่าผู้ชาย เอิ้นเรียกว่ามหาบุรุษทั้งหมด เพราะว่ามีจิตใจแข็งแกร่งเป็นดังชาย ผู้หญิงก็เอิ้นมหาบุรุษได้จั่งซั้น ศรัทธาที่บ่หวั่นไหว เป็นจาคะ เสียสละตัวเองโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน จึงเรียกว่าจาคะ ศีลมันก็มีอยู่ในหั้น เพราะจิตใจบ่เคยมีการเบียดเบียน สุตตะ คือการได้ยินได้ฟัง ทรงจำคำสอนของพระพุทธเจ้า บทธรรม บทอัตถ บทธรรมต่างๆ ปัญญาคือความรอบรู้แตกฉานในความจริงของทุกชีวิตสรรพสัตว์พ้อง จั่งว่าให้ทุกคนพึงรักษาทรัพย์อันนี้ เพราะทรัพย์อันนี้นั่นน่ะ หมายถึงอริยทรัพย์ ทรัพย์ทั้งห้า นี่แหละ หมายถึงอริยทรัพย์ตรงนี้ไว้ ทุกคนสิเดินทางเข้าสู่ความหลุดพ้นได้เร็วได้ง่าย จึงบอกว่าอย่าหวั่นไหว เพราะว่าทุกคนเกิดมาตายอยู่แล้ว ก็สิไปอันย้านตายเฮ็ดหยัง ก็ให้มันตายอยู่แล้ว นั่นล่ะ เอา พอ ยะถาวาริวะหาปูราปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุ มาเตภะวัตวันตะราโย สุขีทีฆายุโกภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒา ปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณสุขังพะลัง ภะวะตุสัพพะมังคะลัง รักขันตุสัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทาโสตถีภะวันตุเต ภะวะตุสัพพะมังคะลัง รักขันตุสัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทาโสตถีภะวันตุเต ภะวะตุสัพพะมังคะลัง รักขันตุสัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภา เวนะ สะทาโสตถีภะวันตุเต